Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Мүнөөдэр республикын хүүгэдэй ба эдиршүүлэй номой сангай «Минии BIBLIO Буряад орон» подкастын «Зураг ба бэшэг: уран зураашын ном» гэжэ ээлжээтэ уулзалгаяа эхилхэмнай. Гоё зурагуудтай номуудта хүн бүхэн дуратай байдаг. Зурагтай номуудые уншахадаа багашуул гоёшоожо, сэдьхэлээ ханаажа, һайнаар ойлгожо абана гээшэ. Номуудай гоё зурагууд болбол уран зураашын туһа гээшэ ха юм даа. Һонин текстдэ гоё зурагуудые һанажа зураха гээшэ ехэ ажал болоно. Шадал, һанал, фантази хэрэгтэй. Уран зохёолшын бэшэһэн текст уран зурааша хараха дүрсэтэй болгожо шэмэглэнэ гээшэ. Мүнөөдэр гоё зурагуудтай буряад арадай онтохонуудтай танилсахабди. Оёоргүй гүнзэгы далай гэжэ хүүгэдэй аман зохёолой абдар сооһоо онтохонууд ехэ һуури эзэлдэг. Хэдэн зуун жэлэй саана бүридэжэ, буряад онтохонууднай үхибүүдэй ехэл һонирхол татадаг юм. Онтохошон хүн хуур дээрэ наадажа, түүрээн гүйсэдхэжэ, үгышье һаа хөөрэдэг онтохонуудые байһан гэгдэг. Нарата үрэлтэй, нархата удхан тайгатай, мүлхэтэ үндэр саяантай, мүрэтэ мэн байгуутай, буруу буряад оромнай. «Байгалай басаган Ангар Гоохон». Энэ гоё ном буряад-монгол домогой удхаар Байгал далайгаа хайрлажа шадаха томо багагүй бүхэндэ зорюулжа, эгэшэ дүү Ертаханова Ольга ба Ирина уран зурааша басагад хэблэн гаргаа. Эртэ урда саг һэн ха. Басагадай гэзэгэ гурбан үдэр гүрэдэг тиимэ ута байһан сагта. Түби дэлхэйе ехэ хаад эрхэшээжэ байһан сагта. Наратада суутай Абай Байгал баатар хаанай гүрэниинь үргэн уудам, албата зониинь ай түмэн, үхэр малынь үй түмэн байһан сагта. Хайшан гэжэ Ангар Гоохон Абай Байгал эсэгэһээнь тэрьелжэ, амараг ганса Үлэ Хэм баатартайгаа уулзаа гээшэб гэжэ энэ ном уншажа һонирхохыетнай уринабди. Ольга ба Ирина Ертаханова хоёр баһал «Алтан хайша» гэжэ ехэ һонирхолтой ном хэблэн гаргаа. Урдын урда сагта ухаатай Сэсэн хаан манай нютагта ажаһууһан гэдэг. Хаанай томо монсогор толгойень хараад, хэды ехэ сэсэн бэ гэжэ тэрэ ойлгохоор һэн. Хаан дэлхэй дээрэ хэнһээшье ехээр хайратай ганса хүбүүтэй байһан юм. Хүбүүниинь зөөлэн сэдьхэлтэй, сэхэ зантайшье һаа, ухаан бодолоороо балай һүрхэй бэшэ байгаа ба. Он жэлэй ошохо бүри хаан һанаата болоно, сэдьхэлээ зобооно. Иимэ хүбүүн эсэгынгээ мордоходо, улас гүрэнөө ударидажа шадаха гээшэ гү? Хүбүүндээ һамга оложо абхуулая гэжэ бодоод, эгээ сэсэн һонор ухаатай басага олохо гэбэ ха. Яажа, хайшан гэжэ хаан хүбүүндээ ухаатай һамга олооб гэжэ энэ ном соонь саашань хөөрэжэ үгэнэ. Буряад орондоо мэдээжэ уран зурааша Александра Сономовна Дугарова «Гурбан онтохонууд» гэжэ ном хэблэн гаргаа. Эдэ гурбан онтохонууд буряад аймагуудһаа суглуулагдаа. «Гургалдайн гурбан сэсэд» Боохон аймагһаа ерэһэн онтохон, «Эсэгын гурбан хүбүүн» Эрхүү можын Баяндай аймагһаа, «Һанаамгай аха дүүнэр» Забайкалиин можоһоо онтохон гээшэ. Таанууд, үхибүүд, тоо тооложо шадаха гүт? Буряадаар, ородоор, англи хэлэн дээрэ тооложо һураха гээ юм һаа, «Байгалай тоохонууд» гэжэ ном танда ехэ туһатай байха. Энэ ном Саяна Хомова зураһан, зохёолгоо Светлана Шантагарова. Эгээ һайн нүхэд болохо хайлгана, хаб загаһан хоёртой сугтаа Байгал далайдахи эгээ дуратай газараараа дахуулан, һүниин огторгойдохи одо мүшэ тоолохыетнай заажа үгэхэ ном гээшэ. Олег Юмов «Бүхэ барилдааша тарбаган» гэжэ хоёр хубитай онтохо хэблээ. Энэ ном-комикс «Бүхэ барилдааша тарбаган» гэжэ номой хоёрдохи хубиин уран зурааша Дарима Найданова болоно. Саг үнгэржэ, талын тарбаган томо болоо. Ошоһон жэлнүүдтэ барилдаанайнгаа шадабари дээшэлүүлжэ, тарбаган шадал шандааһатай болоо. Агуу ехэ тала дайдын баатар болохоёо тарбаган иимэ амитадаар энэ ном соо тулалдана. Бүргэд нюдэтэй Заряа. Тоомгүй Шандаган. Гүн ухаатай Тэмээн хаан. Тэнгэриие тулама эбэртэй Хандагай баатар. Гоо һайхан Азарга. Алдар суута Буурал баабай. Танай анхаралда буряад хэлэн дээрэ Ринчин Номтоевай оршуулһан энэдхэг арадай зохёолшо Нагарджунын «Арадые тэжээхэ аршаанай дуһалнууд» гэһэн амитад тухай онтохонууд дурадхагдана. Тус зохёолой онтохонууд соо энэ дэлхэй дээрэ яажа бэеэ абажа ябахаб, хүн зондо ямараар хандахаб, мүн лэ һургаал заабаринууд үгтэнэ. Өөрыгөө ехээр магтабал, өөдэлхэгүйш. Тэнэг хүнтэй таниханилаа һаа, иимэ байдалда орожо болохош. Хамаг амитанда туһа хүргэ. Хүндэ туһалха арга сэсэн хүн олохо. Үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэхэдөө, айл аймагтаа алдар солото омогыень өөдэнь үргэхые оролдо. Үни удаан сагта олон онтохонууд буряад арад зонойнгоо дунда мэдээжэ болоһон гээшэ. Томошье ба багаханшье уншагшадаа онтохонуудаа уншажа, удха шанарыень ойлгожо, хадуужа абахыень хүсэнэб. Гараһан шэнэ жэлээр та хуу бултыетнай амаршалаад, бурхан сахюусанайнгаа заяагаар, орон тэнгэриин заяашаар, мүнгэн шэнги мүнхэ нэрэтэй, алтан шэнги арюун байдалтай, олзын харгы дэлин, золтой жаргалтай ажаһуухатнай болтогой гэжэ үнэн зүрхэнһөө хүсэнэб. Дахин уулзатараа баяртай.